Kualidade. Loron di'ak foin-sa'e katólika sira, hasoru malu fali ho ha'u, imi hatene ona, Evan Arca, iha Foin-sa'e Katólika Podcast. Edisaun loron ohin ne'e, edisaun espesiál uitoan, tanba ita konsege iha bainaka ida espesiál. Mak bainaka família, ne'ebé hakarak atu partilla esperiénsia, liuliu kona-ba segredu ksolok iha família. Tanba ne'e oras ne'e iha estúdiu CNJCTL nian, ita iha ona señór António, ho ninia espoza, loron di'ak. Loron di'ak. Oke. Di'ak ka lae? Di'ak. Obrigada. Entaun, ha'u di'ak liu, ha'u, porque ha'u bolu señór, entaun bolu pai ho mãe de'it, para ita bele besik liu. Konsidera mós. Entaun, mãe, iha fatin foin-sa'e katólika ne'e, ita, sira presiza iha kariñu husi inan-aman, la'ós sira ne'ebé rasik liu, maibé família, ema seluk mós bele partilla sira-nia domin ba joven sira ne'ebé mak presiza domin husi inan-aman. Loos? Loos, loos. Oke. Oinsá ho servisu ohin loron nian, imi hatene katak mai ho farda hanesan ne'e, ha'u la presiza halo introdusaun barak liután, imi hatene ona, señór António, ho mãe mak bele halo introdusaun, tanba mãe hanesan profesora ida. Ne'ebé estudante sira ne'ebé agora asiste karik, pasti koñese profesora ne'e. Oke? Sin. Oke. Oinsá, moris loron-loron nian, la'o di'ak ka lae? Di'ak, ba foin-sa'e sira tomak, mak ami hadomi. Agradese iha tempu ida-ne'e, bele konvida ami, ho ha'u-nia kaben-feto, bele mai partilla informasaun ruma kona-ba família ninian, ba oan joven foin-sa'e sira iha Timor laran tomak. Oke. Entaun, ita diretamente de'it ba ita-nia konversa ne'e atu partilla liután, partilla liuliu kona-ba moris família. Ita hatene katak ohin loron ne'e, joven sira dala ruma atu hanoin forma família, sira rasik konfuzaun, ruma forma família, forma sala tiha. Entaun, espera katak husi konversa ne'e bele lori joven sira atu komprende katak, buat ida atu forma família ne'e presiza mós prosesu. Sin. Sin. Presiza prepara, maibé... Loos. Edisaun ida-ne'e, ita sei hamutuk ho pai António, no mãe Rosantina Soares Gomes. Maibé, di'ak, oinsá istória koñese malu, no bele forma família ida-ne'e. Pai mak uluk ka, mãe mak uluk? Onen, domin ne'e hira mosu, mai uluk husi pai ne'ebé ha'u. Oh, bele, bele. Di'ak. Oke. Oke, oke. Mãe aumenta. Di'ak, karik la kompletu. Ah, la kompletu. Karik la kompletu. Oke. Oke, di'ak, iha prosesu naruk iha 1991. Oke. Ami hahú hasoru malu iha tempu ami sei eskola. Iha Dili ka? Iha Viqueque. Iha Viqueque. Oke. Iha eskola SMEA Viqueque nian. Iha inísiu fulan Agostu 91. Ai, sei hanoin hela fulan hasoru malu. Iha momentu ne'ebá, ha'u-nia kaben-feto antes ne'e eskola iha Dili. Eskola iha Dili, depois feriadu, nia muda fali ba Viqueque. Ba ne'ebá, hasoru malu, hasoru baibain, hanesan kolega eskola. Maibé karik iha buat ruma ne'ebé maka book ami-nia fuan. Oke, oke. Entaun komesa koñese malu iha tempu ne'ebá. Iha tempu ne'ebá ami sei eskola. Oh, ami na'in-rua foin. SMA ka SMP? SMA. SMA, oke. SMA. Ami rua foin SMA kelas 2. Oke. Ami rua koñese malu iha SMA kelas 2, iha 91. I nune'e mai iha remata iha 92. 92, 93, i 94, ami rua hahú forma família iha dia 7 de novembro 94. 90. Entaun, hasoru malu lalais tiha. Lalais. Tinan, kuaze tinan tolu de'it. Ya, tinan tolu. Tinan tolu. Ya, tempu menarik betul. Tinan tolu. Oh, oke. Sin. Ya, tempu ne'ebá mós, ami na'in-rua ativu tebes iha igreja. Ya. Uluk ne'e bolu dehan Mudika, Muda-mudi Katolik. Oke. Parókia Viqueque nian. Além de ativu iha igreja, iha mós atividades eskuteiru ninian. Ne'e pai mak eskuteiru ka, mai? Ami na'in-rua hotu kedas. Oh, eskuteiru hotu. Ah, sin. Alerta hotu. Alerta hotu. Oke. Eskuteiru, mas ya, la'ós CEC. Eskuteiru, uluk Indonézia tempu bolu pramuka. Pramuka, oke. Ya. Oke. Ne'ebé ami ativu tebes iha ne'ebá. Iha atividade rua ne'e maka ami na'in-rua sempre, liuliu iha igreja nian. Tanba ha'u-nia kaben-feto mós hanesan responsavel mós iha igreja, iha Muda-mudi Katólika. Momentu ne'ebá hanesan sekretáriu. Ya. Entaun, to'o iha 94, deside ami na'in-rua forma família. Ami kaben iha 7 de novembro 94, husi padre matebian, Padre António Gonçalves. Ami ida-ne'e, karena sira bele, ha'u-nia kaben-feto bele, tu 94, tanto info. Entaun, ha'u-nia tinan ida. Ha'u-nia tinan ida, karena estava bele, sin. Entaun, wainhira, no agora daudaun sira iha ne'ebé, halo saida? Sin. Wainhira Maromak tau hamutuk ami na'in-rua hanesan ohin ha'u-nia kaben mane konta katak ami na'in-rua hahú koñese malu iha 91, depois mai forma família iha 94, entaun Maromak haraik grasa mai ami, hetan oan neen. Oke. Oan neen, feto rua, mane haat, maibé Maromak hadomi liu ida, entaun iha 90. 2004. 2004, bolu fali ida, mane. Oke. Entaun sei hela, ida. Sei hela sira na'in lima. Oke. Ida. Ne'ebé mane tolu, feto rua. Ya, ida mane boot ne'e moris iha 94. Agora atu ba 30 anos. Ah, sin. Ya, nia uluk tinan ida-ne'e 30 anos, sin, maun? Sin, tinan ida-ne'e. Tinan ida-ne'e 30. Agostu halo 30 anos. Ah. Nia mós eis-seminarista. Ya, remata eskola iha filozofia iha Fatumeta. ISFIT nian. ISFIT, oke. Agora nia para la kontinua, i agora iha uma atu prepara atu forma mós família. Iha kala oan ne'ebé tuir pai nia dalan ba polísia? Iha mane segundu ne'e mak hakarak. Mane segundu agora ba 27 anos. Oke. Entre sira na'in hira ne'e, sira na'in lima ne'e, sira na'in tolu, to'o agora sira halo feto. Sin. Sei klosan. Kolega joven sira? Ida 30 anos mós, atu ba 30 anos mós seidauk forma família, ida 27. Foin mak hanoin. Foin mak hanoin. Doben iha ona. Doben, doben iha ona. Doben iha ona. Aprezenta ona. Sin. Aprezenta. Mai ona, mai ona. Oke, oke. Seidauk. Depois ida 20, ida segundu ne'e mós seidauk. I ida terseiru mós seidauk. Ida terseiru ne'e agora halo 24 anos, agora iha ona universidade. Ida kuartu. Kuartu, ida feto ne'e mós, ida feto ne'e mós agora iha universidade, agora ba 18, 20 anos. 20 anos. 20 anos. Ida feto ki'ik ne'e maka foin maka SMP kelas 2. 13 anos. 13 anos. Entaun, tinan ida-ne'e halo 30 anos ida kazál. Kazál, sin. Sin. 7 de novembro halo 30 anos. 30 anos. Sin. Sin. Tempu naruk. Lae. Sin. Tempu naruk, hanesan família ida ne'ebé modelu mós ba foin-sa'e sira seluk. Entaun, iha kazamentu ne'e iha moto ruma ka lae? Sin. Sin. Tanba bele partilla to'ok. Tanba dala ruma be. Dala ruma moto ida-ne'e mak, sin, hanesan halo família ne'e fiél nafatin, domin, ya, ba malu. Be bele partilla, sin, to'ok moto kazamentu momentu ne'ebá. Sin. 94 ne'e. Ami koko atu dehan moris simples, moris simples, maibé nakonu ho domin. Ho domin. Ai, mas ida-ne'e mosu. Ida moto ne'e mosu. Mosu moto. Iha durante sei namora ka, ou atu deside ona ba kazamentu, mak hili moto ida-ne'e. Depois atu forma família. Tanba iha momentu ne'ebá, iha situasaun ne'ebé mak difisil. Oke. Tanba ami, Indonézia, ya, seidauk, klaru, servisu sei, bele dehan katak seidauk permanente. Oke. Sin. Tanba iha momentu ne'ebá, hanesan ha'u ho ha'u-nia kaben-feto, atu apply ba servisu funsionáriu ema la simu. Oke, oke. Entaun servisu saida mak bele halo, dala mak halo to'os, halo servisu projetu sira, oinsá mak atu bele sustenta moris, oke, família. Moris ne'ebé mak simples tebetebes. Maibé ho prinsípiu katak ho simplisidade ne'e, ita tenke kuda nafatin domin. Oke, labele, ya, ita hola malu la'ós tanba dezastre, maibé ita hola malu tanba hadomi, domin. Yes. Se ita hola malu tanba hadomi, situasaun saida de'it, ita tenke enfrenta. Hamutuk. Atu, ya, hamutuk. Tenke enfrenta. Iha susar, iha terus, labele hakarak ida di'ak de'it. Ya, loos, loos. Se ita ho prinsípiu ida-ne'e, ita maske enfrenta problema, maibé ita metin nafatin iha família. Tanba ne'e furak mak tebes, moris simples, nakonu, nakonu ho domin. Ho domin. Ai, furak loos. Oke, entaun mai. Grasa saida mak durante sente iha 30 anos husi pai, oan sira. Hanesan inan pasti nia mak sei sente buat barak liu. Sin. Maibé, 30 anos nia laran hanesan inan ida, hanesan feen ida. Mai, grasa saida mak, la'ós grasa hotu-hotu, ne'e? Ita, sin, ko'alia la hotu. La'ós. Grasa saida mak hakarak atu partilla. Sin. Ya, mak. Agradese Maromak tanba durante 30 anos ne'e, hanesan ohin mana dehan katak grasa barak, maibé karik, ya, balu de'it mak ita sente hanesan primeiru, agradese tanba fó ona oan mai ami, na'in-neen. Segundu, ami bele hahoris sira ho di'ak, forma sira to'o oras ne'e sira bele, mezmu la perfeitu liu, maibé pelumenus sira bele moris ho hakmatek, moris ho kontente, moris ho haksolok iha ami na'in-rua nia família. Ida-ne'e grasa boot ida. I terseiru, grasa ida maka to'o agora ami hotu isin di'ak, maske moras, maibé ami sempre hasoru ho pasiénsia nafatin iha ami família. Grasa ida terseiru, tuirmai, loos terseiru, tuirmai katak ami bele hetan netik servisu ruma, maske la boot liu, maibé hanesan ami prinsípiu dehan katak simples, bele lori haree ka sustenta ami família, forma ami oan sira ba futuru ne'ebé di'ak ba ami oan sira. Ne'e mak grasa boot ba ami. Iha ka lae, oan na'in-lima ne'e halo pai-mãe ulun moras uitoan? Dala ruma iha. Iha. Iha, iha, iha. Sin, loos. Selalu iha. Iha, em termu de, hanesan sira-nia nesesidade, hateten katak joven ona, yes, mas atu bele dehan katak lori sira halai ba negativu ne'e, to'o agora seidauk iha. Sin. Por ezemplu, hanesan moris livre, ba ida-ne'e, ransu ho ida-ne'e, ida-ne'e seidauk akontese. La akontese, seidauk akontese. To'o agora. To'o agora. Tanba? To'o agora. Sin, sira dala ruma, sira la'ós la ransu, ransu. Iha sira-nia eskola, iha ami-nia viziñu, sira sempre halimar hamutuk ho sira-nia kolega joven sira, maibé seidauk to'o iha situasaun ida grave hanesan ita rona ita-nia joven sira, ida-ne'e ba, ida-ne'e ba, moris livre, ransu livre, ida-ne'e to'o agora seidauk. Até agora, mas ita la hatene. Ba oin la bele musan sana. Sin. Dala ruma buat ne'ebé mak hanesan oan sira-nia hakarak, maibé inan-aman sira-ne'e normál. Lah. Sin. Dala ruma bele responde, dala ruma seidauk bele responde. Sin. Por ezemplu, hanesan hakarak hola buat ruma, pas ita osan la iha. Sira mós stres. Sin. Maibé maske sira hakarak tebes, hakarak atu atinje sira-nia objetivu dehan katak ha'u hakarak ida-ne'e, ida-ne'ebá, maibé bainhira ami inan-aman tuur hamutuk deside buat balu, sira mós rona, no sira la ezije dehan katak tenke, tenke ne'e, to'o agora seidauk. Tanba sira komprende kona-ba situasaun família nian. Depois meius ida-ne'ebé ami halo maka ami halo enkontru ho sira. Konversa. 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 Tempu han, depois han hotu, halo avaliasaun ki'ik, avaliasaun sira ba família. Por ezemplu, husi ami na'in-rua ninia mamá, dala ruma halo observasaun ba sira-nia hahalok sira iha uma laran nian. Depois ami mós fó tempu ba sira, sira bele espresa hanoin ruma entre sira. Dala ruma sira la satisfás ho buat balu, desizaun balu ne'ebé mak sira bele ko'alia sai. Depois sira mós bele korrije malu. Maun korrije alin, alin fó hanoin ba maun. Ida-ne'e maka dala barak ami halo. Halo iha família. Hanoin ida-ne'e importante loos ba foin-sa'e sira ohin loron. Dala ruma ita haree hanesan modernizasaun aprezenta buat ida média sosiál ne'e, hanesan halo ladún iha komunikasaun entre inan-aman ho oan sira. No mai ha'u rona esperiénsia ida-ne'e, ne'e buat foun ida ne'ebé mak presiza atu foin-sa'e sira mós koko atu kultiva took buat ida dala ruma hanesan balu dehan maun korrije ne'e la loos. Sin. Maibé grasas a Deus, iha família ne'e bele kontinua hamoris ida-ne'e, ami ida-ne'e buat valór boot ida ne'ebé mak foin-sa'e sira presiza banati tuir. Ha'u mós sente dehan katak karik ida-ne'e mós grasa ida tanba 30 anos ona, i ami-nia oan mós atu hakat ona ba 30 anos ida mane boot ne'e. Maibé seidauk hanesan, wainhira ami inan-aman ko'alia ba, sira seidauk hanesan, por ezemplu, hatán ka ida ho maka'as to'o konfrontu ho inan-aman ne'e, grasas a Deus seidauk. Oke, sin. No sira sempre rona, wainhira karik mós hanesan sira hirus nu'udar joven ida sempre la satisfás, maibé sira hili nonook, no ikus sira simu, no ikus sira dehan hanesan ne'e, mamá, karik hanesan ne'e ohin amá ko'alia ne'e ladún furak. Ba oin mamá labele repete buat ida hanesan ne'e, hanesan ne'e. Dala ruma ami hatene, inan. Sin, sira fó hanoin sempre. Sin. Pai mós sin. Sin, sin. Sin. Tanba ita tenke, mós tenke efeitu. Ida ki'ik-oan 13 anos mós sempre fó hanoin. Amá, kuandu ha'u iha ema barak hanesan ne'e, amá ko'alia labele ida hanesan ne'ebá. Hakarak buat ruma mai hirus ha'u iha uma, labele ba hirus fali ida-ne'ebá. Sira sempre fó hanoin, no iha tempu ne'ebá dala ruma ha'u mós sente fuan moras, entaun ha'u hili nonook. Oke, furak loos, entaun iha sira diálogu família nian, konversa, ida-ne'e forte loos. Sin. Ida-ne'e mak ami sempre halo. No ha'u hanoin ida-ne'e tempu ohin loron ne'e presiza, presiza ida-ne'e. Liuliu ba família sira joven ne'ebé mak foin forma família tinan ida, tinan lima. Ha'u hanoin presiza kuda maneira ida hanesan ne'e atu oan sira mós bele espresa. No inan-aman bele fó liberdade atu rona mós oan sira. Katak buat ne'ebé mak pai mãe ko'alia, ladún di'ak mai ha'u. Se bere ka dia. Maibé inan-aman rona ida-ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e valór boot tebes ba joven sira ohin loron. Oke. Iha parte balu, por ezemplu, hanesan ida dala ruma han hamutuk, selae hanesan reza, reza hamutuk hotu. Iha buat balu ne'ebé sira dehan lai ita tuur, ita ko'alia buat ruma lai, depois mak ita fahe malu ida ba deskansa. Ne'e bisul tuur, mate, hodi rona. Hanesan observasaun balu ne'e ba sira, dala ruma buat ne'ebé para fó hanoin nafatin. Furak loos. Ita hatene katak domin família ne'e maka domin ninia be, iha família ne'e hanesan tenke iha domin ne'e mak hanesan abut ka hun ida. Oke. Fahe took atu domin ne'e kontinua metin nafatin, ita nu'udar inan-aman ita presiza atu halo saida? Nune'e oan sira kontinua nafatin atu hateke ba inan-aman, sai hanesan sasin ida. Saida mak forma família karik, ha'u hakarak ha'u-nia família mós kuda domin hanesan ne'e. Hanesan Sin, primeiru, atu domin ne'e metin, maka fiar malu. Fiar malu entre feen ho la'en. Rona malu, onestidade. Tanba ita ema la perfeitu. Maibé ita koko atu onestu ba malu, karik iha buat ruma ne'ebé naksalak. Kuandu ita taka ona ba malu, maka bele mosu ona konfrontasaun. Liuliu buat simples de'it, telefone. Telefone, ó kuandu la fó password ba ó-nia feen kaben, ka ó-nia la'en kaben, ne'e problema. Ne'e bele mosu deskonfiansa iha ne'ebá. Karik ne'e dala ruma ó tau hela buat ruma ne'ebé segredu, ne'ebé mak ó-nia feen ou ó-nia la'en labele hatene. Tanba buat simples, maibé nia impaktu ne'e boot. Entaun, atu hametin domin ne'e maka onestidade iha uma laran entre feen ho la'en. Nakloke ba malu, ko'alia ba malu, ne'e importante. Kuandu ida-ne'e mak ita la halo ona, ne'e família bele naksobu ona. Ne'e mak atu hametin domin ne'e maka ne'e. Mane karek. Buat ne'ebé mak sai fundamentál iha ami-nia família ne'e maka hanesan ohin ami kaben-mane dehan. Primeiru ne'e ami sempre nakloke ba malu. Karik iha problema maski boot, ami na'in-rua sempre tuur hamutuk, rezolve ho, maski la 100% rezolve, maibé ami koko rezolve neineik, neineik, to'o ikus problema ne'ebé ami hasoru sempre iha dalan. Depois segundu maka fiar. Bainhira maun la'o ba servisu iha fatin ruma, telefone mai dehan katak ha'u iha ne'e, iha ne'ebá, ha'u sempre dehan katak ha'u fiar. Katak ita-boot la'o ba ne'e, bá hala'o ita-boot nia servisu. Ida-ne'e maka baibain ami na'in-rua halo. Hanesan profisaun ida-ne'e, sempre sai. Sin. No, dala barak mós ami nu'udar polísia nia kaben. Ami tenke fuan boot simu. Tanba hanesan baibain servisu polísia ne'e la fasil. Dala ruma kalan mós nunka tama uma. Dala ruma ohin ne'e dehan katak ha'u bá, orsida lokraik fila, mai dala ruma la fila. Maibé nu'udar inan sempre prontu no fuan metin nafatin. Dala ruma oan sira nusá mak apá to'o oras ne'e la mai, maibé ha'u sempre fó korajen, ha'u sei katak ida-ne'e pai nia servisu. Ida-ne'e mak baibain ami halo iha família durante ne'e. Entaun, ita bele dehan katak forsa boot iha família atu metin nafatin ne'e mak buat ida fiar malu. Fiar malu. Fiar malu. Onestidade. Onestidade. Ida-ne'e mak prinsípiu no forsa ne'ebé mak família ne'e kaer. Sin. Pois, ida maka ita tenke hatene fó obrigadu. No agradese. Agradese. No husu deskulpa, karik buat ne'ebé mak sala. Oke, loos. Tela. Dala ruma família balu fó obrigadu susar. Husu deskulpa, sá tan husu deskulpa. Ne'e mós lae. Ah, ya. Mas ha'u fiar katak bele, oan joven sira barak tenke. Ai, tempu loron ne'e dezafiu boot ba joven sira. Loos. Atu bele, ita hatene katak realidade ohin loron, foin-sa'e sira sempre hasoru dezafiu sira hanesan ne'e. Sin. Pois ida tan fali, buat ne'ebé maka baibain ami na'in-rua, buat ne'ebé akontese iha ami-nia família. Ami lakohi problema saida de'it oan sira hatene. Por ezemplu, ezemplu ki'ik, osan la iha. Dala ruma osan la iha ne'e problema. Maibé ami koko para sira labele, depois dala ruma iha diskusaun balu ne'ebé mak ami tenke iha fatin própriu, por ezemplu, iha kuartu para rezolve problema. Labele fó sai ba sira. Lae, sira sente hanesan la, dala ruma sira sente, apá, apá ho amá hanesan ne'e, ita halo sá. Entaun ita koko para sira labele hatene. Ida-ne'e para bele sira mós fiar metin dehan katak lae. Maske problema, maibé apá ho amá sempre buka solusaun oinsá atu rezolve. Ne'e hanesan responsabilidade. Responsabilidade. Oke. Importante oan sira kontinua kontente haksolok. Loos. Agora problema ida hanesan ne'e, ne'e pai-mai nia servisu. Nia servisu. Oke. Maibé agora sira joven ona, dala ruma sira bele ajuda liután. Loos. Sira hatutan liután liman-ain. Liman-ain. Sin. Oke. 30 anos nia laran, iha ka lae dezafiu ruma ne'ebé halo sente nakdoko tiha? No só Maromak de'it mak bele rezolve. Iha ka lae? Hanoin iha. Moris iha família ne'e sempre iha. Sempre iha. Maibé la'ós grave, ida ne'ebé grave liu, maibé só hasoru moras de'it. Oke. Moras. Sin. Moras. Ida-ne'e maka dala ruma ita dezanima tiha ho moras. To'o ikus ita haluha an, ita dehan katak ita ne'e mesak de'it ona. Ida-ne'e, maibé ami fiar katak ho Maromak nia tulun, sempre ami rezolve ho di'ak. Atu problema ne'ebé grave liu halo ami-nia família nakdoko ne'e seidauk. To'o agora seidauk. Graças a Deus. Tanba la Maromak. Besik iha igreja, to'o agora mós nafatin igreja. Sin. Justru ida besik ne'e mak tentasaun barak. Maibé ita fiar katak ho ita-nia fiar metin ba Maromak, maske tentasaun, ita sei enfrenta buat sira-ne'e ho. Ya. Oke. Entaun, ita fila uitoan ba vida joven nian. Sin. Tanba sá mak gosta, to'o agora mós sei kontinua fó an ba igreja? Balu kan dala ruma forma família ona, loos ona. Agora fokus ona família ona. Igreja ne'e só ba domingu de'it. Maibé 30 anos ona, maibé kontinua. Entaun, será que husi vida joven kedas, agora to'o kaben-na'in ne'e kontinua esperiénsia ida hanesan joven ne'e ka? Ou mai husi ambiente ruma mak kontinua forma nafatin atu, maske kaben-na'in ona bá? Tanba igreja sempre dehan yes. Sá tan servisu barak hanesan ne'e. Oke. Oke, obrigadu. Atu hatete hanesan, atu hatete dehan laskar igreja mós labele. Mas bele dehan katak iha ami tempu joven ne'e, ami-nia vida tomak dedika ba igreja. Tanba só igreja mak bele hatudu buat ne'ebé maka loos, buat ne'ebé di'ak. Hanesan ohin dehan katak, iha ami rua, iha ativu organizasaun, maka ne'e igreja ho eskuteiru ne'e, pramuka. Maibé barak liu ba igreja. Ne'e hanesan ami-nia joven ne'e ami fó an tomak de'it ba iha ne'ebá. Ya. Ne'ebé to'o ami na'in-rua kaben mós nafatin. I ha'u-nia kaben feto ema kantór tan. Ne'ebé kantór mós koru. Treinadór. Ne'ebé nia la kanta, nia moras. Ah, oke. Ya, ha'u konta esperiénsia ida iha 2014. 2014, operasi boot ida iha ospitál, tanba nia operasi dala tolu ka dala haat ida hanesan ne'e. Iha Indonézia dala rua, depois mai iha ne'e mós dala rua. Ikus liu mak 2014. 2014 ne'e kuaze fulan ida ami rua iha ospitál. Sai, ami tama dia 8 de dezembro, sai 8 de janeiro. Natál, tinan foun ne'e ami rua iha ospitál. Sai ne'e preparasaun hela koru ba misa. Votos perpétuos. Votus ami-nia prima madre ida. Obriga de'it, sei nascer, obriga de'it atu bá para akompaña ema kanta ne'e. Ah, ya. Ne'ebé ho kondisaun sei nascer hela. Depois iha atividade sira hanesan ne'e, iha, tanba iha karik mane sira ke koñese koru Santo António Lacluta. Oke, oke. Pernah rona. Jadi, ya, saja bokas hatene liu. Sin. Nia naran. Ne'ebé bele dehan katak iha ne'e momentu ne'e nasce de tebetebes. No mós bele dehan katak koru ne'e sai tiha hanesan ninia Paixaun. Paixaun, ya. Paixaun ne'e labele muda. Ne'ebé dehan, kuandu la kanta nia moras. Kanta ne'e nia di'ak. Oke. Entaun, entaun. Sin. Sama. Sin, atu, anu, entaun karik iha joven, tempu joven, la hatene espíritu ida gosta múzika ne'e, karik ha'u husi ki'ik nanis ona. Só Atu bá iha palku mak lae, maibé karik kanta hamutuk ida rua tolu, liuliu iha igreja ne'e, nanis se tanba husi igreja ne'e, la'ós joven mak bá igreja. Maibé husi katekeze, bainhira bá tuir ona doutrina iha igreja, komesa ona madre sira, katekista sira hanorin ona buat sira múzika uitoan, entaun tempu ne'ebá ne'e komesa ona gosta. Entaun sai mai, sin, jatuh cinta múzika. Entaun tuir mai iha katekeze, depois primeiru komuñaun mai iha kruzada. Kruzada mai ami-nia bolu dehan adolescentes. Adolescentes sira ne'e depois kontinua mai joven, entaun to'o tempu ne'ebá ami-nia joven ne'e bolu dehan buka dalan. Joven ne'e buka dalan. Joven buka dalan. Sin, rupanya. Sin, oke. Joven buka dalan. Entaun iha ne'ebá, depois ida-ne'e tama fali ona joven ida modernu nian, entaun ne'e bolu dehan Mudika. Oke. Entaun komesa ona bá. Ida-ne'e múzika ne'e nafatin kontinua, uluk sei joven, komesa sai ona, mezmu notas ne'e la hatene, maibé ho korona de'it, feeling de'it. Feeling de'it, entaun ita mós bele ona. To'o ikus aprende uitoan husi ema Indonézia sira karik mai hanorin múzika igreja ne'e, komesa ona si'ik ida rua, entaun to'o ikus kontente ho notas ida rua ne'e, entaun sai ona hanesan han ne'ebé gostu demais iha moris. Entaun komesa ona gosta múzika, sin. Nafatin. Oke. Ya, to'o nia oan sira? Oinsá oan sira? Labarik sira, hotu-hotu. Hotu-hotu gosta múzika. Hotu-hotu. Iha família laran, bele dehan katak karik bá responsavel misa, bele tanba iha toka órgaun, labarik iya. Liu, maibé bele toka misa. Oke. Bele kanta, bele kanta festa. Tudu gosta múzika, sin. Oke. Entaun, agora kaben-na'in? Sin. Iha Comoro? Sin. Sin. Entaun, sá, sei kontinua ativu nafatin? Ohin dehan, iha konsellu, hanesan seguransa, depois, oke, mai hanesan liturjia. Nah, kaben-na'in kan pasti responsabilidade barak. Sin. Kalau joven, ne'e, entaun, ohin atu sai, sai kedas. Jelas. La presiza tan hanesan ne'e. Agora sá tan ita forma família, iha oan, iha kaben, oinsá bele fahe tempu. Tempu. Atu bele partisipa ativa nafatin ne'e. Oh, ne'e importante ne'e, loos. Tempu liuliu, ha'u nu'udar inan, hanesan ohin ha'u-nia biin dehan, oinsá fahe tempu, ha'u koko maneja tempu. Oke. Oinsá atu bele organiza ha'u-nia tempu ne'e ho di'ak. Primeiru, ha'u tenke tau matan ba ha'u-nia oan sira iha uma laran, depois organiza sira halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá. Depois, segundu, ha'u fó prioridade ba ha'u-nia servisu. Nu'udar manorin-na'in ida mós, ha'u tenke labele lakon tempu iha ha'u-nia servisu ne'e. Depois de servisu, ha'u koko mós tempu livre, ha'u bele bá igreja para halo atividade igreja nian. La hatene buat ne'e hanesan espíritu ida kuda metin ona iha fuan, dehan katak tenke bá igreja. La bá, halo, sente la bá, moras. Sente moras. Oke. Ida-ne'e maka. Di'ak, loos, ha'u mós hola parte iha CPP. CPP, Konsellu, depois iha Associação dos Salesianos. Salesianos Cooperadores. Cooperadores, sin. Ne'ebé maneja tempu. Oke. Tanba atividade sira-ne'e dala barak mak halo iha loron feriadu. Sin. Loron feriadu, sábadu, domingu. Hanesan enkontru, enkontru sira-ne'e, ami sira sempre tau iha loron domingu nian. Depois, ida-ne'e mós, ha'u hanesan mós la'ós de'it CPP de'it, hanesan mós envolve mós iha Associação Salesianos Cooperadores. Nune'e mós komunidade edukativa. Ne'e, iha eskola. Hola parte mós iha komunidade edukativa. Oke. Iha Eskola Maria Auxiliadora. Oke. Atu hamutuk ho profesór sira, madre sira, hodi tau matan ba eskola ne'ebé mak iha Eskola Maria Auxiliadora Comoro nian. Ne'ebé ami, ha'u mós hola parte iha ne'ebá, hanesan komunidade edukativa. Ne'ebé buat sira-ne'e hotu difisil, maibé ita koko fahe ita-nia tempu, oinsá atu bele responde ida-ne'e. Tanba ita hakarak envolve ona iha organizasaun sira-ne'e, atividade sira-ne'e, ita tenke fahe tempu. Além de ida-ne'e, hanesan mós prezidente UNE-TL Munisípiu Dili. Eskuteiru nian. Eskuteiru nian, iha munisípiu. Sin, iha Munisípiu Dili ne'e, ha'u hanesan prezidente UNE-TL Munisípiu nian. Oke. Husi nasionál ne'e, maka señora Idelta. I, ne'ebé, bele dehan katak organizasaun lubuk ida ne'ebé maka voluntáriu. Maibé ita koko fahe ita-nia tempu, tanba de joven kedas, espíritu voluntarizmu ne'e maka'as tebes. Tanba ne'e mak to'o agora, maski iha preokupasaun servisu, maibé ita koko para fahe ita-nia tempu. Tanba eskuteiru, ita haree ba joven sira. Ya. Ya, oinsá atu bele forma karakter joven sira, atu lori sira ba atividades pozitivu sira. Oke. Entaun, ita tenke fó an oinsá atu tulun sira. Organiza ho kolega sira seluk, atu organiza oinsá para bele tulun ita-nia joven sira, lori sira ba dalan ne'ebé loos, oinsá atu bele forma sira-nia karakter. Oan sira suporta. Sira suporta tebes. Balu ita fotos kasi, amá bá treinu let, mai kalan tan, agora ha'u hamlaha, sá ne'e. To'o agora sira seidauk kestiona kona-ba dehan katak mãe mai kalan, pai mai kalan, dan ela sempre, liuliu iha igreja. Oke. Ami sempre hamutuk, sira nunka protesta. Fila mai dala ruma, ita família laran mai dala, ita bele konta dehan mai maka han seidauk iha, ita hotu-hotu tama ba te'in, depois han hamutuk. Sira gosta liu, mós ami mós iha espíritu de halibur joven. Oke. Ne'e, desde joven tama karik toman ten ho joven sira iha igreja. Tempu joven. Entaun depois de katuas ho ferik ona mós, ami sempre gosta halibur joven. Halibur joven, sin. Maske la joven hotu, maibé joven husi ami-nia postu, postu, ami-nia postu. Ami-nia postu, oke. Husi Vikeke nian, sempre Lakluta. Lakluta nian, ne'e, sempre iha ami-nia grupu ne'e, iha ida maka koru, ida maka halibur joven sira ba joga. Tanba ha'u-nia oan sira kontente tebes, só wainhira, kuandu sira hamutuk ho joven sira, sira sempre nakloke ho sira-nia kolega maluk sira ne'ebé karik mai halibur iha uma. Oke. Entaun, uma ne'e nakloke ba foin-sa'e sira. Foin-sa'e sira. Ah, sin. Furak, joven sira. Sente katak sente kmaan, bele hakat ba mai ho pai nia uma. Ah, oke. Tanba São João Paulo II ne'e dehan katak, bainhira, maski ita ferik ho katuas ona, se ita hamutuk ho joven sira, ita kontinua joven. Sin, sai joven nafatin. Furak loos. Oke. Ita haree ba ohin loron ne'e, ho tempu modernu ne'e halo foin-sa'e sira dala ruma ne'e hanesan ba sira sei forma família ne'e hanesan be buat fasil ida. Sin. Tapi ikus mai tama tiha be situasaun de forma família, buat ruma falla, ikus mai tenke husik malu. Sin. Entaun sá pai ho mai nia hanoin oinsá? Liu ba, oke, klaru, joven sira ne'ebé bá ona iha dalan ida-ne'e, atu bele hetan korajen ruma. Maibé foin-sa'e sira ne'ebé mak iha hanoin karik, espera katak ho liafuan murak ruma bele sai mós hanesan naroman ida ba sira. Sin, dezafiu boot ida. Iha mundu modernu, iha situasaun ida agora. Tanba ne'e mak dala ruma ema hanoin dehan forma família ne'e fasil. Forma família la fasil. Tanba forma família tanba domin ne'e metin. Mas forma família tanba dezastre ne'e durasaun la kleur. Tanba ne'e mak antes atu forma família, ita tenke iha preparasaun. Preparasaun saida? Preparasaun mentál. Mentál. Oke. Preparasaun mentál. Prontu ona ka lae, feto ida-ne'e prontu ona atu hola mane ka lae, mane ida-ne'e prontu ona atu hola feto ka lae. Prontu atu responsabiliza ba ninia família ka lae. Segundu, fíziku. Fíziku. Fíziku rasik. Por ezemplu, ita koloka no fíziku, koloka, por ezemplu, oan feto sira. Prontu ona ka atu hahoris. Nia prontu ona atu simu konsekuénsias hosi risku ida-ne'e ka lae. Entaun tenke iha preparasaun. Depois preparasaun buat seluk mós. Por ezemplu, tenke iha servisu, ou tenke iha rendimentu ruma para bele sustenta ó-nia família. Labele tan de'it ó-nia hakarak, ó-nia bele dehan fuan saida ka dehan tan ita-nia gostu. Depois ita haluha tiha ita-nia responsabilidade. Importante mak ita-nia hakarak ne'e liu ona mak, ne'e la'ós objetivu forma família. Forma família ne'e katak ita oinsá mak atu bele prepara ita-nia an ba moris aban-bainrua. Tanba husi forma família ne'e, Maromak haraik buat lubuk ida. Primeiru mak oan. Ho oan sira-ne'e ó responsabiliza ka lae. Keta halo oan ne'e moris tiha, depois ó husik hela nia hanesan ne'e. Ya. Depois ó la iha responsabilidade, ó husik hela labarik ho nia inan. Dala barak ida-ne'e akontese. Entaun dala barak akontese, nia inan la prontu, entaun saida mak akontese? Soe labarik. Depois ó abandona labarik. Entaun joven sira agora tenke haree. Tanba ne'e maka esperiénsia ami-nian, bele dehan katak ne'e buat ne'ebé la fasil. Maibé ita koko. Tanba ne'e mak buat ida hola malu ne'e tenke bazeia ba domin. Domin ne'ebé mai husi fuan, domin ne'e mai husi Maromak. Labele ita hola malu tanba dezastre. Nah, hola malu tanba dezastre ne'e hanesan ohin dehan katak, ne'e durasaun la kleur. Nah, durasaun la kleur. To'o nia, liafuan saida, namkurut tiha ona, la gosta ona. Nia haree fali seluk, oh, ida-ne'e mak di'ak liu fali. Labele. Ya. Nah, tanba ita hola malu ho domin, situasaun saida de'it, atu difisil, atu situasaun aat, halo nusá mós tenke hadomi nia nafatin. Tanba ne'e, Maromak haraik ona mai ita, kesi hamutuk ona ita na'in-rua, ita tenke sai ema ida, iha tempu di'ak nia laran, iha tempu aat nia laran. Ne'e tuir juramentu ne'e, to'o mate. To'o mate. Nah, ida-ne'e maka hakarak fó hela mensajen ida-ne'e. Fiar katak joven sira balu mós komprende. Ya. Mas balu dala ruma ho situasaun tanba buat ida ransu livre. Ya. Ransu livre ida-ne'e maka dala barak hamosu problema. Ya. Hanesan inan ida, hanesan liuliu ita, hanesan inan ida, ita bele dehan katak haree husi situasaun sira-ne'e, mai hakarak atu dehan saida ba joven feto sira liuliu? Di'ak, obrigada. Atu fó hanoin de'it ba oan feto sira, no feto maluk sira, hanesan ohin ha'u-nia kaben-mane dehan katak, primeiru, ita tenke prontu iha ita-nia fíziku, depois, tuirmai, ita tenke fuan boot, atu bele sai inan ba aban-bainrua. No mós sai ezemplu ba ita-nia oan sira ba aban-bainrua. Atu nune'e karik iha ita-nia família, ita bele iha felís, iha domin, iha pás iha ita-nia uma laran. Oke. Hanoin ida ne'ebé mak furak ba foin-sa'e sira iha tempu ohin loron. Maibé, ita ko'alia ba mai mós, hanesan ha'u atu husu tan, maibé ita haree ba tempu. Ya. Ita konversa furak tebes, maibé espera katak husi konversa ida-ne'e, belun foin-sa'e sira ita hotu bele simu lisaun di'ak ida husi família Señór António nian, maibé ita hein katak ho sharing ida-ne'e, sai mós hanesan naroman ida mai ita iha tempu ohin loron. Atu taka, iha karik mensajen espesiál ruma ba joven sira, bele hato'o. Oke. Di'ak, ba oan joven sira mak ami hadomi. Moris mundu ohin loron nian, mundu modernu, moris ne'ebé maka nakonu ho buat oioin. Tanba ne'e, husu ba oan joven sira atu bele uza didi'ak imi-nia vida ida-ne'e ba buat ne'ebé di'ak. Ita hatene katak situasaun de agora, situasaun ida ne'ebé maka ema hotu-hotu hakarak moris, hakarak livre, hakarak goza ninia moris ne'e. Maibé oan joven sira tenke lori an didi'ak, kuidadu an didi'ak, para aban-bainrua imi forma família karik, imi prontu ona atu bele sai aman, inan ne'ebé di'ak iha família. Ami la'ós sai ezemplu ba família sira seluk, maibé ami koko atu bele mantein iha ami-nia família, atu moris iha dame, iha hakmatek, iha armonia. Maibé ida-ne'e mós presiza tulun husi Nai Maromak nian. Ita labele husik Nai Maromak dook husi ita. Ita tenke hakbesik an nafatin ba Nai Maromak, liuhusi ita-nia orasaun, hakbesik an ba igreja, misa, atu nune'e ita-nia fiar bele metin nafatin, maski mosu tentasaun oioin, maibé ita prontu atu enfrenta. Ne'e duni husu ba oan joven sira, kuidadu imi-nia an, hasees an hosi ransu livre, atu nune'e imi bele prepara imi-nia an hodi dezenvolve imi-nia an ba futuru ne'ebé di'ak iha imi-nia karreira moris nian. Obrigadu. Ba ha'u-nia oan feto sira, ha'u-nia mensajen badak katak respeita ita-nia an nu'udar feto, tau ita-nia an nu'udar feto. Wainhira ita respeita ita-nia an rasik, ema seluk mós respeita ita. Tanba futuru ne'e iha ita-nia liman rasik. Wainhira ita la respeita ita-nia an, ema seluk mós sei la respeita ita. Ho ita kuidadu ita-nia an ba futuru ne'ebé di'ak, atu nune'e sai inan ne'ebé di'ak, inan ne'ebé forte ba futuru ita-nia oan sira-nian. Obrigada. Oke, ita rona ona mensajen furak, konversa kmanek ida-ne'e, tulun tebes ita foin-sa'e sira katak forma família iha tempu ohin loron ne'e la fasil. Buat hotu-hotu fila fali mai ita-nia an, oinsá ita bele prepara ita-nia an, no ita prontu ona ka lae. Atu nune'e, forma família la'ós iha tempu badak, maibé ita-nia responsabilidade ba tempu naruk hanesan ohin ita rona ona esperiénsia. Espera katak konversa ida-ne'e, sharing ida-ne'e, bele tulun foin-sa'e barak. Liuliu ba sira ne'ebé hanoin atu forma ona família, ne'e mós sai hanesan lisaun di'ak ida katak buat hotu-hotu bele la'o di'ak, bainhira ita tau Maromak hanesan sentru iha ita-nia família, domin ne'ebé metin, ida-ne'e duni mak sei hametin ita-nia fidelidade, to'o ita sai família ezemplár ba ema seluk. Agradese ba tempu bele mai partilla ona, hamutuk ona ho foin-sa'e katólika sira iha podcast ida-ne'e. Ita sei hasoru malu fali, fila fali iha edisaun sira tuirmai. Viva, viva Jesus, foin-sa'e nia mestre, foin-sa'e nia dalan, foin-sa'e nia loloos, foin-sa'e nia moris. Konversa kualidade.